Tam ƀing ayŏng adơi anăm mơ̆t, ƀiă tơlơi anai yơh, ƀing gih. Anai kiăng ră ruai ƀiă kơ tơlơi ƀing ană Jrai ta. Ană Jrai ta jing ƀing mơnuih, ană Jrai ta jing mơnuih ƀing Cộng sản tơ Yuan. Sua plah mă yơh ƀing lŏn plơi, mơ̆ plơi ta. Anŭn yơh kâo kiăng laĭ mơ̆n. Ƀing ană Jrai ta mă bruă ƀing rŏk anai, ngă công an. Hơnŭn ta Jrai, dŏ Jrai ta sem ƀơi soh dŏ Jrai ta. Kiăng pơdjai dŏ Jrai ta tơ̆n. Hơnŭn ƀă ta ƀu khăp ôh hă, lŏn čar ta pô hă. Ta ƀu kiăng kơ ngai kơ klei tĭp ană Jrai ta. Kan ta ngă công an, ăt ta lĕ. Ta jơ̆ mă arăng, mă dŏ Jrai ta, ngă sat dŏ Jrai ta. Ta ƀu mĭn lĕ kơ ană čô ană čĕ ta tơdơi anai. Tơdah lŏn čar ană Dega ta ñu tui hmâo. Tơdah ñu pă kơ ki tơ, yua kơ ki tơ pơ Hà Nội, yua kơ ki tơ pơ Bắc, ƀu hmâo ôh ƀing ayŏng adơi. Ƀing gih mă bruă ƀing rŏk anai, công an Yuan, ƀing sa lu bĕ. Mă wai lăng ană plơi hă, wai lăng ană plơi anŭn ƀu djơ̆ lĕ sat ôh, samơ̆ thâo wai lăng. Anăm pơjeh ôh, anăm yua sem ôh tơlơi soh. Anăm pơjeh ôh dŏ ană Dega ta. Ƀing Yuan bĕ. Anăm ƀing ta ngă, ta ngă yơh. Ta ngă. Tŏ mă pơdjai dŏ ană Jrai ta. Anai kâo kơ ƀing gih tơpă anai lĕ. Tơlơi anai pă anai, tơlơi anai, mă anai, tơlơi anai. Dŏ Jrai ta pô, dŏ Jrai ta pô. Ñu mŭt hiăp ƀing công an, ƀing Yuan, pơdjŭp ñu, čem ñu prăk anŭn, hŭp kơ anŭn. Pô kơ prăk anŭn, dŏ kơ prăk lĕ anŭn. Ñu pô pă kơ ană čô ană čĕ ñu anai, pă anai. Ƀiă lĕ lah. Pă tơl mơ̆n čar ƀing anŭn. Tơlơi anŭn, tơlơi anŭn. Ñu tui Yuan, jing hiam. Ñu ƀu tui Yuan kơ lĕ anai. Ană Jrai ta ñu čar tơdơi, pă anai. Ta kơ anŭn. Pă anai. Čăm čăm ñu kơ lĕ ƀă anŭn. Tơlơi ta lĕ, jai ta pă anŭn đơi, ta thâo pơkŭ anŭn đơi, ta nŭk ta khu. Tơlơi hơget anŭn, ta lĕ, ƀiă ta ôh, ngă mĭ Yuan, ngă mĭ Yuan, ngă mă. Ta ƀiă ta thâo mĭ mă, ta mơ̆n čar ôh, ha. Hơget lĕ, ta hŭp ham mă Yuan kiăng dŏ ta. Nah. Tơl ƀu thâo hơget lĕ. Kâo čang ƀuh kâo, kâo čang kâo anŭn. Dŏ Việt Nam. Lĕ lăng ngă kâo, lăng wai tơl sang. Tơl sang kâo mơ̆ ƀuh lĕ kâo. Công an lĕ wai sang ôh, lĕ kông sang ôh, mĭ ƀuh. Ƀuh dua mông, sa mông, dua mông ñu, lĕ tơl sang ñu lĕ. Lăng lĕ kâo, ñu kâo ƀu thâo lĕ. Ya. Anŭn mă bruă, anŭn yơh lĕ mă bruă tơča, čang khăp ană ƀôn sang, čang khăp ană plơi pla, čang hmâo tơča ană Dega ta, čang lŏn ngai, lŏn ngai ta pô anai tui, lŏn ngai ană anih ta, tui lŏn ngai ană čô čĕ ta, jai ta, tui lŏn ană čô čĕ ta mă bruă mơ̆ng, ta lĕ či ƀing ta ñu pô. Anŭn ñu mă bruă anŭn. Kâo kơ pă yơh. Bruă anŭn ta lĕ anŭn, yua pha anŭn. Dua pô, dua pô, ha tŭ dua tŭ. Anŭn anai ƀă, kâo ñu, yua thâo hăng ñu anai, jai. Dŏ jai ta, kâo ñu anŭn thâo ñu jai. Bruă kâo, kâo čang anŭn. Kâo kơ pă anŭn, kâo čang ôh bruă. Dŏ mă, yua pha yơh ha, ñu lĕ pai, dua lĕ pai, pă yơh, jai, dŏ jai anŭn. Kâo kơ anŭn ta lĕ anŭn, kâo kiăng laĭ kơ tui yơh ta. Siu Tuan. Lĕ pă. Rơmah Thanh, lĕ pă. Dua ñu lĕ ngă công an sui. Rơmah Thanh anŭn. Tơlơi anŭn phung kâo ôh ta, tơlơi anŭn Rơmah ta. Anŭn kơi arăng, mĭ ma arăng pơ čar ñu dih. Anŭn ƀă ñu dŏ pơ Việt Nam dih. Samơ̆ kiăng kơ ngă hă. Kiăng kơ tui anŭn ƀing mĭ ma ñu pơ čar ñu dih. Anai ñu lĕ pă anŭn dih ñu lĕ anŭn. Tơdah gih tui boh hiăp kâo, kâo ngă brơi gih, kâo kĭ brơi gih, gih tui anŭn. Tơdah gih ƀu brơi ôh, gih ƀu tui ôh anŭn. Ñu kâo ƀu kĭ brơi gih ôh, anŭn. Anai tơlơi anŭn ta lĕ anŭn Rơmah anai, anŭn plư anŭn ƀing ană Dega. Anŭn, tơlơi anŭn Dega, anŭn, tơlơi anŭn Dega anŭn. Rơmah Thanh anŭn. Phung mĭ pô ta. Ñu anŭn dŏ plơi ta, plơi ta anŭn. Anŭn dŏ. Anŭn mai jai, mai mă kông pĕ anŭn. Pơ anŭn, Siu Tuan anŭn kơ ta anŭn. Anŭn kơi anŭn dŏ sang tu dih, ñu plư anŭn tơlơi, plư tơlơi, plư tơlơi. Lĕ anŭn. Ta lĕ dŏ anŭn ta, ƀu kiăng ngă ôh, anŭn Dega anŭn. Ngă yơh, tơlơi soh anŭn, lăp tơlơi jai anŭn. Anŭn ñu phai plơi pô anŭn. Kơ ñu anŭn, dŏ tơm mĭ anŭn, tơnŏk anŭn. Kơ anŭn, kơ tŭ anŭn, ya, kơ kiăng kang pai kơ anŭn. Tơjuan jai anŭn, kơ tŭ kơ tŏng khŏm. Anŭn, Rơmah Thanh anŭn, Rơmah Thanh anŭn. Ngă đơi. Anŭn, kơ anŭn ñu ngă sat kơ tơjuan anŭn. Anŭn, jai lăp lăm kơ anŭn, tơlơi soh ñu lăp tơlơi jai anŭn. Anŭn, tơlơi Rơmah Thanh anŭn. Ê, tơlơi mă khŏm kơ tơlơi tŏk sang kơ tŏng khŏm. Jai, tŭ kơ tơlơi jai anŭn. Anŭn, tơlơi soh anŭn. Kơ tơlơi jai anŭn. Anŭn tơlơi anŭn Jrai ta anŭn gleh lĕ. Rŏk anai tơmĕn, tơlơi anŭn. Kơ sa čuh, plơi Brel, Biển Hồ gah plơi Phu. Anŭn, kông Cương anŭn, Hồ Văn Cương anŭn, jing tơi Ninh Linh anŭn, tơi Huỳnh anŭn, plơi Tốt. Anŭn, anai anŭn Hồ Văn Cương anŭn, ƀrưh ngă tăk tăk anŭn, yua plư anŭn, mơi, pô anai, pô dih, yua anŭn lĕ, pô anai, pô dih. Anŭn, cuối cùng ñu anai anŭn, ñu anŭn dŏ lĕ anŭn, kơ sa čuh anŭn. Anŭn, ñu prăk kơ hŏp lĕ kơ anŭn, anai lĕ kơ anŭn, dêh tơl ñu čuh kai, dua kai. Čuh kai, anai anŭn tơi lĕ gah. Anŭn, anai anŭn, ta lĕ anŭn, ta dŏ ƀơi dua ta anŭn, gơ̆ lĕ rŏk kơ Siu Ninh kơ anŭn, Ninh Linh kơ anŭn, jĕt mơ̆ng ngă ñu. Kơ anŭn ñu ƀu kŭt khăp lĕ ƀu kiăng ta anŭn, yua hin hŏ, yua sat anŭn, ta lĕ. Lĕ wĕ anŭn, tơl kơ ta anŭn, ta ngă anŭn. Anai anŭn, gleh tah gơ̆ kiăng pơdjai gơ̆ anŭn, anai anŭn, thâo ngă ta anŭn. Anŭn lĕ anŭn, pô anăm añ dơ̆ng, gơ̆ dơ̆ng anai anŭn, mă pĕ kơ anŭn, Siu Linh kơ anŭn, tơi Ninh Linh anŭn. Anai anŭn, găn, anai anŭn, ñu anŭn, ta gleh dơ̆ng, gơ̆ dơ̆ng, anai anŭn, mă pĕ kơ anŭn. Ta lĕ ki. Anŭn công an ta mă ñu kơ anŭn. Ta lĕ anŭn dŏ Jrai ta, ta ngă sat kơ arăng ƀơi anŭn, ta ngă soh kơ arăng ƀơi anŭn. Ta kâo kơ arăng ƀơi anŭn. Ta lĕ anŭn yui pai bel. Betul. Dŏ kơ anŭn ta lĕ. Ta ƀrưh mơ̆ kơ anŭn anai ta ƀơi anŭn. Ta ngă kơ tơlơi anŭn, ngă sat tŏ kâo anŭn. Tŏ kâo anŭn. Anŭn pai anŭn, anŭn ƀing công an anŭn. Anŭn prăk, ta pĕ kơ anŭn, Siu Linh kơ anŭn. Anŭn Jrai ta anŭn. Anai anŭn. Kâo đa kơ anŭn, sem prăk anŭn, sa čuh triệu anŭn. Anŭn dŏ anŭn, hmâo. Anŭn Jrai ta sa wă hmâo, hmâo anŭn. Dŏ Jrai anŭn, kâo lĕ. Yui anŭn, pai bel anŭn, betul anŭn, kâo lĕ. Ta dah anŭn. Hăp lagi ngă ñu anŭn. Kâo lĕ, ta lĕ ngă. Wơ ta rơnua ta pô, wơ ană nik ta rơnua. Ta ngă ôh tui Yuan, ngă sô Yuan lin. Tơlơi pơhiăp anŭn ƀu djơ̆ ta sô ta pô. Anŭn yơh mơi ră ruai tơlơi mơi ba ñu, ră anai yang, ră ruai tơlơi khan jing, tơlơi mơi dih tơnil lah, mơi ni tơlơi, mơi ni pi păng tơlơi ta, tơlơi mơi ră ruai.